ၼႆႉ Akashvani Itanagar Dibrugarh medium wave 444.4 meter 675 kilohertz မႂ်ႇ မိူဝ်ႈၸလၢင် ၶၢမ်ႇတႆးၶမ်းတီႈ ႁဝ်းၵေႃႈ မႃးႁေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းၸၼေ လၼီ ပီတႆး 2120 တူ ဢိင်ၼႃႇၵျီႇ ပီမႂ်ႇ 2026 ၼိူၼ် August ၼႆႉ 8 ဝၼ်း ၼမ်ႁေႃႈ။ ဝႃႈတီႈ ၵူၼ်းသဵင်ႈၵူၼ်းမိူင်း တင်းလၢႆ မေႃသူမ် ၼမ်ၶၢမ်ႇ မိူဝ်ႈၼႆႉ ႁႂ်ႈၼႆထွမ်ႇၶႃႈတႃႉ။ Central Bureau of Investigation ဂိုမင်ငါမစၼ် file ဢၼ်ၼိုင်ႈ တၵ်းတႅမ်ႈၼႆၵႃႈ charge sheet ၼိူဝ် 13 ၵေႃႉ NEET UG ပီမႂ်ႇ 2026 paper leak case မႂ်ႇ ဢဝ်သီ ၼမ်ၶၢမ်ႇၼႆ National Testing Agency ၶဝ်ၸဝ်ႈဝႃႈမႃး ၵူၼ်းပလႃႉ paper ၼႆ ႁဵၵ်ႈၸိုဝ်ႈ Manisha Sanjay Havaldar ဢၼ် Physics, Manisha Gurunath Mandhare ဢၼ် Biology ၶၼ်သမ်ႇ PV Kulkarni ဢၼ် Chemistry ၼမ်ႁေႃႈ။ Chief Minister Pema Khandu ဝၼ်းသုၵ်း ဢၼ်ပူၼ်ႉၵႃႈၼႃႈမႂ်ႇ တင်းၶုၼ်လူင်ၸဝ်ႈဝွင်ႇ ႁူမ်ႇသီႇ မၢၼ်ႇ Taksing sector ၸေႇလႃႇ Upper Subansiri မႂ်ႇ တင်းလုၵ်ႈသိုၵ်း ၶၼ်သမ်ႇ တင်းၵူၼ်းမၢၼ်ႇ ၶဝ် ႁူပ်ႉၵၼ်မႃး ႁင်းဢဝ်တွင်း ၵုၼ်ႇၶေႇၶဝ်မၢၼ်ႇၼႆႉ ၸႂ်ၼႃႇ မႃးၸႂ်သီႇႁေႃႈ။ Union Education Minister Pralhad Joshi တင်းၸဝ်ႈဝွင်ႇ ႁူမ်ႇသီႇ ပွင်ႇ education မႂ်ႇ ဢဝ်သီႇ ဢၼ်ဢၶႄႇ ၶၼ်သမ်ႇ ၶိုင်လႃႇၼႆႉ ၶဝ်မႂ်ႇ ဢဝ်သီႇ တၵ်းႁူပ်ႉၼင်ႇၵႃႈ မီႇတိင်ႇ မႂ်ႇလွၵ်ႇ တၵ်းတင်ႈ 13 ႁႃႈ BRICS ပေႃႇသီႇ ၼႆႉ ၵႅၼ်ႇမိူင်း New Delhi မႂ်ႇ တၵ်းတင်ႈၵႃႈ။ ဝၼ်းသုၵ်း ဢၼ်ပူၼ်ႉၵႃႈၼႃႈမႂ်ႇ လွၵ်ႇ မိူင်း Bhutan ၼမ်ႉပွႆးသီႇ မၢၼ်ႇ Lower Assam ၶၼ်သမ်ႇ ၼႆႉ Upper Assam လႆႈတီႈ Golaghat District တင်း မၢၼ်ႇ Nagaland border မႂ်ႇ ၼမ်ႉလွင်ႈၵႃႈ။ ၼိူဝ် ၵုၵ်ႉတေႇလိူင်ႇ 55,849 ၵူၼ်းသဵင်ႈမိူင်း ၵူႈပႃႈၵူႈၼႃႈ ၸေႇလႃႇ 15 ၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈ ၼမ်ႉထူမ်ႈၵႃႈ။ မၢၼ်ႇ Golaghat မႂ်ႇ ၼမ်ႉၶႅၼ်ႇထူမ်ႈၵႃႈႁေႃႈ။ ၼိူဝ် 464 မၢၼ်ႇ မႂ်ႇ ၼမ်ႉထူမ်ႈ ၼမ်ႉလွင်ႈၵႃႈ။ လၢႆးတၢင်း လၢႆးၶူဝ် ၶၼ်သမ်ႇ လၢႆးႁိူၼ်း ၼႆႉ ၶဝ် ၼမ်ႉမႂ်ႇ လႆၵႃႈႁေႃႈ။ ၼိူဝ် 10,748 hectare ၼႃးၶဝ်ႈ ၶၼ်သမ်ႇ ၼိူဝ် 47,000 ၼိူဝ်မိူဝ်သတ်ႉတဝႃႇ ၼႆႉ ၶဝ် ၼမ်ႉမႂ်ႇ လႆၵႃႈ ၼမ်ႁေႃႈ။ National Health Authority Scan ၶၼ်သမ်ႇ Share Service ၼႂ်း Ayushman Bharat Digital Mission ၼႆႉ ၵူႈပႃႈၵူႈၼႃႈ ၼိူဝ် 25 crore OPD registration ႁဵတ်းၵၼ်ၵႃႈ။ Ministry of Health ၶၼ်သမ်ႇ Family Welfare ဝႃႈ operational ၼႆႉ ၵူႈပႃႈၵူႈၼႃႈ ၼိူဝ် 30,800 healthcare facility တၵ်းတင်ႈၵႃႈ။ ဝၼ်းသုၵ်း ၾႆးၶမ်ႈမႂ်ႇ တင်း တႆးၶၢင် New Dumping Zone Westin Resort Chimpu မႂ်ႇ ၵူၼ်းၵေႃႉလိူင်ႇ လူႇတၢႆႁၢႆၵႃႈ၊ သွင်ၵေႃႉ ၼႆႉ ပႃႇၸဵပ်းပႃႇသဵပ်ႇၵႃႈ။ ၼွႆႉၵၢၼ်သီႇ police ၶၼ်သမ်ႇ CRPF ႁူမ်ႇသီႇ ၵူၼ်းသွင်ၵေႃႉ မႂ်ႇ ဢဝ်ထဵင်တၢင် ၼီႈၵႃႈ။ တင်းသၢမ်ၵေႃႉ မႂ်ႇ RK Mission Hospital မႂ်ႇ တၵ်းသႂ်ႇၵႃႈ ႁင်းၼူလႅမ်။ ၵေႃႉလိူင်ႇ ဢၼ်ႁၢႆၼႆႉ 27 ပီ ႁဵၵ်ႈၸိုဝ်ႈ တႃႇမႃႇပႃႇၸႃႇ လွၵ်ႇမၢၼ်ႇ Raga ၸေႇလႃႇ Kamle District ၼမ်ႁေႃႈ။ ၵူၼ်းသီႇၵေႃႉ ၶွင် United Liberation Front of Assam တၵ်းယူႇမိုဝ်းၵႃႈ ၶၼႃႇ Assam Rifle ၶဝ် မႂ်ႇ ၼႆႉ Wakka Circle ၸေႇလႃႇ Longding တႆးၶၢင် Indo-Myanmar border။ ဝၼ်းသုၵ်း ဢၼ်ပူၼ်ႉၵႃႈမႂ်ႇ operation မႂ်ႇ security force ၶဝ် သလတ်းသီႇဢၼ် တင်း 17 round မၵ်းသလတ်းသဵဝ်ႈၵႂႃႇ။ ၶုၼ်လူင် East Siang District Administration ၶဝ် eviction drive ဢၼ်ၼိုင်ႈ တၵ်းတင်ႈၵႂႃႇ။ ဝၼ်းၵႃႇသပတေး ဢၼ်ပူၼ်ႉၵႂႃႇၼႃႈမႂ်ႇ ၶုၼ်လူင် District Administration, Land Revenue Department ၶၼ်သမ်ႇ Police ႁူမ်ႇသီႇ joint eviction drive ၼႆႉ ၼႂ်း Pasighat Main Market မႂ်ႇ တၵ်းတင်ႈၵႂႃႇ။ Traction ပီမႂ်ႇ 2026 ၶၼ်သမ်ႇ Film Challenge ႁၢင်ႈ 15 ဝၼ်း ႁၢင်ႈဢဝ်ၶၼ်တႃႇၼိူဝ် culture, tourism, industries ၶၼ်သမ်ႇ unique identity of Arunachal Pradesh တၵ်းတင်ႈ ၵႂႃႇ ဝၼ်းသုၵ်း ဢၼ်ပူၼ်ႉၵႂႃႇမႂ်ႇ ၼႂ်း Rajiv Gandhi University မႂ်ႇ တၵ်းၶႃႈ။ IPR Minister Nyato Dukam, Tezu MLA Doctor Mohesh Chai, RGU Vice Chancellor Professor Shivraj, Nampong MLA Laisam Simai တင်းလူင်တင်းမိူင်း program မႂ်ႇ ၶဝ်ၼင်ႈၵႂႃႇၼမ်ႁေႃႈ။ ၶၼ်သမ်ႇ ၸႃႇႁၢင်ႈ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၶေႃႈၶၢမ်ႇ တူၵ်းၶႆႈၼႆၼမ်ႁေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ မိူဝ်ႈၶၢမ်ႇမႂ်ႇ လုၵ်ႈၸဝ်ႈႁူလိၵ်ႈ တႃႇလူင်ၵၢၼ်မႂ်ႇ ႁႂ်ႈၼႆထွမ်ႇၶႃႈတႃႉ။